Hola, soy Santos Tuz. El día de hoy aprenderemos bombas yucatecas en lengua maya. Estas tres que veremos el día de hoy fueron recopiladas de la página Ko'ox Kanik Maaya T'aan, una página de material didáctico en lengua maya muy recomendada. ¡Bomba! Xmarúuche' ma' tu yu'ubaj t'aani', kaj na'ak tu k'ab luuch. Chéen kaj lúube' tu ts'íipaj u chan tuuch. ¡Bomba! ¡Bomba! Xmarúuche' ma' tu yu'ubaj t'aani', kaj na'ak tu k'ab luuch. Chéen kaj lúube' tu ts'íipaj u chan tuuch. ¡Bomba! ¡Bomba! Kaj máanen tu jool a wotoche', kulukbalech yáanal junkúul piich. Chéen kaj tin jach wilaje', táan a chéen p'o'ik u piik a chiich. ¡Bomba! ¡Bomba! Kaj máanen tu jool a wotoche', kulukbalech yáanal junkúul piich. Chéen kaj tin jach wilaje', táan a chéen p'o'ik u piik a chiich. ¡Bomba! ¡Bomba! Kaj máanen tu jool a beele', táan a tséentik a walak' baach. Kaj tin tukultaj tin puksi'ik'ale', bíin xi'iken púuts'ul ta paach. ¡Bomba! ¡Bomba! Ka máanen tu jool a beele', táan a tséentik a walak' baach. Kaj tin tukultaj tin puksi'ik'ale', bíin xi'iken púuts'ul ta paach. ¡Bomba! ¡Bomba! Ka máanen tu jool a beele', táan a tséentik a walak' baach. Kaj tin tukultaj tin puksi'ik'ale', bíin xi'iken púuts'ul ta paach. ¡Bomba! Estas fueron tres bombas yucatecas en lengua maya. Si tú conoces alguna bomba en maya o en español, déjalo en los comentarios para el próximo video. Ma'alob, kanáantaba. Bueno, cuídate.